Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrang si neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Phuloni MAC constituency apharman Selwar Langteng ahithi along CM Dr. Tuliram Ronghang lapen rat atum pen chingki chethan amei paman pon. MTB Assam atum pen chepatirpi ponsi Guwahati pen Haflong an cycling ajaimek paman pon. Karbi Lo Charli Asong atirpi atum pen ingdeng 10 lapen ingdeng 12 asatlang ketokdun atum aphan hirjume kepajirdun. West Karbi Anglong District BJP atum pen Mahabir Chilarai ingdeng 515 mahang athek arni talondun. District Disaster Management Authority atum pen cherok tok ajaimek kedeng pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Karbi Anglong arat atum keduk kesung keboi alam kechini pameji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi Phrekjama constituency along pen simi CM Dr. Tuliram Ronghang lapen rat atum pen kichethan ajaimek padu pon bomlo. Lapuson thakthaksi Phuloni MAC constituency apharman simi Thangthang niphai 12 arni Phuloni MAC constituency keparlo pon Selwar Langteng ahithi along pensi paman ponlo. Labangso ajaimek along pen simi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ongdung arat atum ta chetongdun pensi rat atum kesung keboi alam simi chethan chimum ponlo. Lapen rat atum kesung keboi alam simi prapjin pen pachun ponji aphansi CM Dr. Tuliram Ronghang pen simi rat athengno lamchak chipi ponthu. Labangso ajaimek along CM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Blessing Engleng, EM, MAC lapen kaprek prek man peng kedun ta chetongdun pensi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Phuloni pen Sarhon Ingti lapen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Phuloni constituency along krek kethom ati. CM interaction program mate CM pen lam kachepechoi, budi sore kachipi, laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen chetik ponlo. Dak principal secretary pen chenglok, secretary kedo-an, joint secretaries kedo-an, officers kedo-an, lapen anparta me district commissioner pen chenglok, superintendent of police pen chenglok, law and order pen chenglok, rat atum pen rong asar kehai, lapen sorkari gaonbura, lapen song kedo-an atum aphan, public athengno, rat athengno si alangtum pen chingki chethanlo, lapen kopipi asai angdeng ma kenangsot, anke pinpur alo nangpidunlo, ba pinpur alo nangpipi an asai angdeng tame alangtum ning aklong alam alangtum chethanlo. Laso kachethan apot neli Karbi Anglong Autonomous Council ke ning aklong chorolo alangtum aphan. Lasi lahai asai nang kapachunji aphan nelitum ako non 16 arni review meeting doji, along tin a constituency kedam an tame public atum DP lo nangpidun, tokjir pen nangpidun, hala sob booklet tiyarji. La tang-et lo pulote nelitum la March achiklo, pining financial year 2025-26, laso financial along thap ponji aphan bor-i pon pen, tender kor pen, dak local atum aphan kipi pon pen kam paklemji aphan nelitum ako puthot anujok nangkasomji aphan Phuloni ahavar tame bak. Sir, Phuloni along la guest house Rengbong Home School along do sitame dak public atum mate ladak Phuloni arat atum kenani pen heloving pen guest kevang pulote pasang athai avedet, sir, laso la aputhak la Phuloni guest house aputhak. Lahai ta dak tokjir pen dolong den itum keklem ponji aphan itum bor-i pon. Oh, sir, Orunodoi atum ape an ke tangte asong se pon long. Orunodoi kachetangte an ke MLA pen itum chingvai pen pi ponji aphan si nelitum bor-i pon bomlo. Athe dak Chief Minister aphan ta vangji, lapen dak nanama kelongle, lapen abhag atum ke hini dokok, pura itum rak ingchap ingsil pen, ECC kelongvekji atum aphan kipi ponji aphan itum bor-i. Oh, sir, la angtan pen kevang, la Karbi Anglong pen angtan pen kevang, ya, department pen. Alo aron ave pen. Matum lo kevang, do pulote angtan pen kevang. Mane jongsi dak kedo dokok pulote rong asar atum aphan neli kaita puvel na atum, hala atum aphan birta nangpinon, ya aron re pen kedo, mane arong jongsi dokok pulote, dak nangtum, nelitum aphan birta nangpinon, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, laso asai neli keklem. Itu beha bepar keklem, pen stamil asam aron ave. Beha bepar keklem ke nangtum klem longhok ta India citizenship lo pulote, hadak Article 19(1)(g), subparagraph 1(g) along langnon, India citizenship lo pulote nahok ta nangli beha bepar, trading license, lahai ta long nangli. Article, Constitution Article 19, subparagraph 1(g) along langnon. MTB atum pen chepatirpi ponsi Assam State pen angtan Ladakh, Nepal, Canada pen chenglok kaprek prek alongri along pen bang 26 atum Guwahati pen Haflong an nithom apharman cycle rally paman pon. Kedamtang Thangthang niphai 10 arni pensi Guwahati rongsopi pen pangcheng ponsi Morigaon District Nellie Amguri High School alongsi ajo boha ponlo. Lapen ke kedamtang Thangthang niphai 11 arni an Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Bhoksong Eco Tourism Park alongsi puthot boha pon thulo. Lapen Thangthang niphai 12 arni adap apor pen barthusi Dima Hasao kepale damji aphansi barthulo. Laso cycle rally barpi aphrang EM Prabhat Chandra Taro, EM D. Uslim Maslai, West Karbi Anglong DC Saranga Pani Sharma atum chetongdunsi hirjume pajirdun. ইক' পাৰ্ক হৈছে। ইয়াত চৰাই আহিব, চিৰিকটি আহিব, ধুনীয়া ধুনীয়া হয়তো পহু চহু আহিব পাৰে। সেই চবক আমি প্ৰিজাৰ্ভ কৰিব লাগে, মৰম কৰিব লাগে, মাৰিব নালাগে। যিমান ধুনীয়া ধুনীয়া চৰাই আহিব, সিমান ধুনীয়া ধুনীয়া তোমালোকে চাব পাবা। Non ove kimi atum penang an raki hormu kecho pen chenglok, akheno asai keklem atum an semi ington pen lapuson cycling pen chenglok, aprek aprek asai kimi klem ponlo putangte araki hormu kecho semi ingtonpo puta alanglitum pen pachini pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Birta. উদ্যাক ইভেণ্টে তেওঁলোকে কি কৰিছে, প্ৰথমবাৰ আমাৰ অসমত মানে চাইকেল যিটো মানে ট'ৰ তেওঁলোকে কৰিছে তিনিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অন্তৰ্গত এই আৰম্ভণি সমষ্টি, 1 নং দৰমলা সমষ্টি, যোৱা পৰহি আহি তেওঁলোকে আমাৰ আমগুৰি হাইস্কুল, নেলিৰ ওচৰত আমগুৰি হাইস্কুলত তেখেতসকলে টেণ্ট লৈ থাকি পেলাই ৰাতি তেওঁলোকে নিশাটো কটাইছিলে আৰু যোৱাকালি ৰাতিপুৱা তাৰ পৰা ফ্লেগ অফ কৰা হ'ল। আহি তেওঁলোকে আহি আহি ঘূৰি ঘূৰি আহি পেলাই ইয়াত ভকচং Eco Tourism Park, Soil Conservation Department-ত ইয়াত আহি তেখেতসকলে নিশা কটালে। গতিকে আমি তেখেতসকলক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। তেওঁলোকৰ যি আশা আকাংক্ষা, যি উদ্দেশ্য লক্ষ্য, যে ৰুৰেল টুৰিজিম যিটো ডেভেলপমেণ্ট, যি মানে গ্ৰামীণ যিটো মানে কি টুৰিজিমটো ডেভেলপ কৰিবলৈ কাৰণে আৰু ছ'চিয়েল এৱাৰনেছ আনিবলৈ কাৰণে এণ্টি ড্ৰাগছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি স্বচ্ছ ভাৰতৰ পৰা আৰম্ভ কৰি হেল্থ কনচিয়াছনেছ, বহুত কথা তেওঁলোকে মেছেজ লৈ গৈছে, বাৰ্তা লৈ আহিছে। আৰু এইখিনি তেওঁলোকে হাতত প্ৰচেষ্টা লৈ আমাৰ এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা আৰু ডিমা হাছাও জিলাখনক অন্তৰ্ভুক্ত কৰাৰ কাৰণে তেখেতসকলক, উদ্যোক্তাসকলক আমি সঁচাকেই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Thangthang niphai 12 arni Karbi Lo Charli Asong atirpi toklang akonchunbang lapen sai hem akonchunbang atum pen pherangke mai kangni pon. Non kevangji Thangthang niphai 13 arni pen HS asatlang tok ponpo. Lapen ke Thangthang niphai 15 arni pen HSLC asatlang tok ponpo. Lasi Karbi Anglong angkang ariso ejang atum pen semi labangso asatlang tokdun atum mesen pen Karbi Anglong angkang aphan semi nongme kevan pithekji aphan semi alangli ahin atum pen hirjume pajirdun. Pena pen kechengji HS asatlang students atum aphan, pen ke ako 15 arni pen kechengji HSLC asatlang ketokdunji atum aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alanglitum aphan best wishes kipi pajirdun. Alanglitum mesen miat pen asatlang ketok along alangtum kethek ason an ketokdun thek pameji aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alanglitum aphan best wishes pajirdunlo. Lapen isi alamthe abangke nelitum kedamtang 2024 aningkan pensi labangso alamthe nelitum press media athengno punoi nelitum memorandum athru pen punoi sitame nelitum pibomlo. Lapen press media athengno nelitum kedamtang March 13 lapen aphi abangke April 13, laso arni sitame nelitum pachini ponbomlo, ma itum choningri ponbomlo. Nelitum kachoningri abangke lalo, non ke nelitum kadokave chinilo, National Testing Agency pu isi, ala, sono po, Education Ministry, Ministry of Education, Central Government pen laso amended kipi laso National Testing Agency atum pen jasemet la higher secondary asalang detlo pulo tangte college kedunji aphan ladak CUET exam tok nang nang. Lasi chuning sitame laso akesung penang an ilitum Karbi ariso ejang atum penang an laso kesung penang an pholo. Lasi laso akesung abangke jasemet akesung nei abangke dak itum exam center ave. Exam center pulo tangte Guwahati, nane Silchar, nane Dimapur pen chenglok, nane Shillong along lasonsi laso examination center do ajoine ilitum a-students atum exam ketok dam sungpiklo. Lasi laso aputhak jasemet abangke ladak Karbi Anglong along exam center binai pu abangke non kalilo, nelitum ke chuning pensi chuningrilo lapen pinpur lo seme pajirlo. Lasi non abangke alanglitum aphan nelitum ka-remind thu je laso exam center non an kachini ateng pulo tangte non heta neli Diphu Government College a-principal pen chenglok, dak atum aphan chingki chethan lapen parta dak Karbi Anglong dak IAS office atum aphan chingki than, laso examination center abang non ta ilitum along avelang. Apotsi la non ta higher secondary exam jutelo pulo tangte latum CUET exam conduct thulipo. Lasi laso conduct aphan abangke ilitum osomar atum abang manghu thuvong lipo. Lasi laso examination center kepado prapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM lo, Dr. Tuliram Ronghang anparta Education EM Richard Tokbi sir aphan sitame labangso pherangke amei hui pen ilitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri dam. Lasi apor choning lo, jasemet la nelitum abang choning dak asap paderdun chot. La exam a-form fill up etlo pu laso apor si nelitum chingki thanlo, amatsi laso abangke tongsekot pen amatsi examination center kebi aphan asap kachesar dokoklo. Thepuma pulo tangte ladak abangke ilitum lason lo ho computer pen ketok exam, lahai hui abangke ilitum dak computer institution the-o ason ta ave, amat government a-institution ladak ason computer pen ini do-o avedet. Apotsi choning abang menmen abangke bitong unidetlo pusi education EM pen ta ilitum aphan nangpachinidunlo sitame alanglitum, alangli nangchechakdunlo ke, pining abangke laso examination center Diphu lapen Diphu lo ka East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aphan kepadoji aphan alangtum bor-iponpo pusi choning nangtum aphan nangpachinidun. Hako ahut ahut akhei along arecho Mahabir Chalarai ta inut kangtangkring anokbe lo. Assam aphurkimo along Mahabir Chalarai akai alamo nonpu-an ta doverlo. BJP Assam Pradesh atum pen kapangdakpon Assam arlo along kedamtang anokbe atum aphan chikimodunver nangji pu kapinkhatpon ateng pensi pini Assam angkangpi a-district tin along pen sitame Mahabir Chalarai amahang kethek ingdeng 515 kechok arni BJP West Karbi Anglong District Committee atum sitame Gilani BJP West Karbi Anglong District asai hem along ta londun. Laso ajaimek along Mahabir Chalarai akai alamo sitame chethan chimumpon lapen ke non kevangsi ephrang arni an abangke BJP West Karbi Anglong District Committee atum pen ke Karbi Anglong arlo along kedo ephrang anokbe atum aphan an sitame kachikimodunverji aphan sitame lamrai sitame cheparaipon tanglo. Jaimek along aluhi aman pen BJP West Karbi Anglong District Committee ameiphu Prodip Ronghang, Nithol Hasnu, Mirtalin Teronpi, Pritom Rongpi, Mohon Sharma, Bimol Timung, Kabon Tokbipi lapen kaprek kaprek man pengdun chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Gretson Timung, Karbi Longri Abirta. আলোচনা কৰিছিলোঁ, সেইমতে নহ'ল। আমি প্ৰতিগৰাকী জিলা স্তৰৰ মৰ্চা আৰু কোষ আৰু বিভাগৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলক আমি অৱগত কৰাইছিলোঁ। তেখেতসকলৰ যিহেতু মৰ্চা কমিটি ইতিমধ্যে আমি গঠন হোৱা নাই বা তাৰ সভাপতিও তেনেকৈ চেঞ্জ হোৱা নাই, তেখেতসকলৰ সম্পূৰ্ণ কমিটিসকল ইয়াত আহিলেই ভাল আছিল বুলি আমি ভাবিছিলোঁ। আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলকো আমি মাতিছিলোঁ, কিন্তু যিমানখিনি আহিব লাগিছিল সিমান District Disaster Management Authority atum chepatirpipon along Assam State Disaster Management Authority Silonijan Circle atum cherap chetodun pensi Thangthang niphai 12 arni Chokihola Nilip Block Education asai hem along cheroktok ajaimek kedengpon. Lam arjan along cheparjandun abangphu anong achethangklong Rajiv Kro lapen ari sanghut atum ta chetongdun. Nilip BDC a-Chairman Gopal Ingti lapen ke Mondol a-President Bapuram Teron lapen ke-ongdung arat atum ta chetongdun pensi, lapen ke-ongdung arat atum ta chetongdun. Tebok trai lapen langroi langjeng along bun kethu kevartap tedetji lapen plastic abong kevartap tedetji aphansi lapen kepangthirjir pen kedoji aphansi labangso ajaimek dengponlo. Lapen ke chiki klevang ahut, tomon thepi kevang ahut, sining meklo ahut kosonmesi rat atum kachepajokdun thekji ma pusi labangso ajaimek along rat atum aphan than pajirmipon. Kardom ading chiklo, kardom. Nangli domlo pini ke, bojar ni ke, ekdom dom gorong delo boho. Bojar ke rama nangli, pini party dobon ajo. To, sit chot dale tum ke. Party chalo. Ele, non ke. Nang kevarlo. Jo. Thap jo, no kila hai paklang thap nangni lo ho. Khali le ko. Khali pusita hai. Warning, warning, warning. Ni, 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 warning. Bahor jun pu kali nangli ta thek sel hedi. Kevar ading do di nangli. Oh, dustbin ong ma, jo. Kali, kali. Dustbin kali. Ente. Dustbin na man bol ni kali ni bol, than tu ko. Pidi kam, pidi. Ente na lo ente, varpo. Ni, ni, langroi lo. Langroi. Langroi lo dah hai hormu varna iman nangli ta. Thek o pu kali apok jo, muni pianta. Ala, ko. Vardam, ai komat lahai ke var nangnelo, plastic abong ta ho hor abong lahai ke lang lo var nangnelo, lahai lang lo var lo pulo tangte mo ke alang avedet po mo ke henodak po pura adim henodak po lahai lang ra long bang lang kechinglu tum do lang kechung tum do henodak mati lahai ke. Son sa avedet po mati ba kali jini aro direct tam po mo patrolling ko. Geng ko. Ko tare agor lo ba. Sab hadak si inghang atu. Taha inghang sa jingjir je mati lahai ke, virve mati lahai ke. Lahai pulo tangte mo siksak det lo pirthe ke tung ke mo lang avedet na ho. Eh, nangli bidi di lang. Buronji puri je ma. Puri lo Buronji, Akbar Birbal puri lo. Te. Te. Pirthe ke ho. Bahak phli pen, bahak sive, nangle ke bahak kethom ke lang side lo lang pen, itum di puti. Kalang lo lahai lo lahai lo warbom warbom puta so lang ta avedet po mo lang ajoine si ron chedan tunda pirthe ke ho. Lang ni kali lo, lang pen, a longle pen homan homan po. Koson po homan po lahai le. O la chi-orchet po angke. Lang ta bhagini, angke ra longle ta bhagini, iphe ta angke, homan homan lo bungki. Ba thek lo he. 50-50 di. Son kali lo son amte mo lang ta avedet po, longle ta avedet po, dono ta lang avedet po, dono avedet po, rengredet po mati. Longle ta ini chibong sai si ko. No, pang ta chibong nang, sa ta kali, nangli mahang na lo thek lo. Ini mahang thek ta lo. Dak lo. Dak lo. Ente nangli hem da ke kesar bang ente. Dak lo tiko. Nang phu ke ente. Dak lo. Hala phu ke ente. Hal, dak lo tiko. Dak koso cholo mati ko, sa dak. Dak lo tiko. Adim amen he. Lake dak kali mati ko lake. Tiko, chini ma dak na, chini lang mana ho. Nang hem koso ang chini po ni. Hem ke palo ko dak ni manga thek adim lo. Nang manga thek adim. Ente nang manga thek ta bojar do pini di lason. Nono ta nangtum dak rong so dan la nang lang kethe do ma dak. Lang the. Lang the. Ente, the. Seta, jo, jo, nang than po. Lang the the di non. Sela so lang ro lo lahai plastic abong warbom lo warbom to te mo cheor bo cheor bo lang ke kedam adim avedet po ang lahai ke alang ke mo dak lo hem lo nanglut po lahai lo bojar hem nanglut lap po lahai ke. Chunan ta ko, chun ni ong hem Diphu kedam lo de. Lang the dut ko, Diphu nong si. Diphu bojar. Bojar lo. Oi. Ke bare Diphu na paling arum si. Lang ma ham lo bo. Thailand magur bahari lang ta le tende. Oh. Thailand magur he ko, phu he nang phuson ko. Hai, nang phuson. Hi phuson. Oh. Angel su la hello. Dak ta son po. Lang kedam ator avedet lo pulo ta lang ke bo lang roi damdedet po ba ha hem arlo lut lap po lahai ke. Lahai lang thelo pre mo siksak det po kertang do. Ya, oi, oi, jo, tapi pidi klim per foi foi do. Mo jun ala manang ta. Kijun kali tiko longle. Te. Oh, kali. Chikli, chikli, chikli. Oh, chikli, oh, chikli. Chikli. Hey, kona mati ho. Hey, kona lo. Kona pipi mo jo tu na man ko. Chikli ke bang ke hem arlo kali lo hem pen hong si bang plan mo nang monit ta. ভূমিকম্প আহিলে মানুহ ঘৰৰ ভিতৰত সোমাই নি, বাহিৰতে থাকিব লাগে। Monit ta. Longle hang dak na pulo ko. Inghang he. Na pila Sita Devi ma ha longle hang dak po chini chokpo. Ai Bahumati, bhat bela moi bati dilu dukan tumi mana. Thik ave mati ko. Thik ave mati ko. Kali china po chikli ang pute hem arlo kali lo, hem pen ahong sang bar nangpo nang ta. Ko ne ke holo ri mete lo. Me pe pe mati. Ba chikli ji so pana. Chere tu nole chikli kai ta do. Pir nono ke ti tum da ke kai ta chikli chere nai la sa ko. Bacha na hem arlo lut damlo. Hem pen nang durai lo. Nang te do ne de lo pilo pen ponon na. Chilam tu lo ko. Thi thap re do. Thi the phang phang tu gori nai mati kereng phang. O mane chak lo ko ta ho nang te do ne de lo ta ho so hot. E tu phone lo nangpo nang kera phan. Disaster management ba phone lo nangpo. 1077. Ni la phone number ma? Oh, nang phone number ma? 1077 disaster management, district disaster management phone number lo. Lake toll free lo, ake join lo. Poisa damde lo, data ta damde lo. 24 into 7, 24 ghonta on lo lake. Latum aphan phone lo noi bang team nangtoipo, fire brigade nangtoipo, police nangtoipo, la disaster de la NGO atum nangtoipo, civil defense nangtoipo, kera aphan. Monit ta chi. Ko ne ke ni on number ma ko. Nang on number chi. Phone, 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 phone. Phone ave ko, ne ke balance ave. Phone, phone ave, phone. Phone ave, phone ave. Ko na phone. Na, mi ta phone to mati mo. Ni phone battery ave to tiko ba so emergency sila ji ho. Emergency. Sila, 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 sila. Kardom, Karbi Anglong atum, jo pini hem me chuna paklang bomlo jo. Lapu lang kha jo. Pilo. Oh, kalang. Pilo, pilo, mobile. Chohu ma. Chohu bo. Hem me kecho, hem me kecho. Photo uthai la. Hem me cho. Jo lata jo hem me kecho si, hem. Oh, la na hem. Bang, ne dam tha, ne bang, ne dam tha, ne dam tha. Oi, oi, oi. Stop, pilo, pilo klem nang. Pilo klem nang. Sir, nangli niji po GP taman hai hello ko pen labangso hem me kecho bang ko. Kopi hai hello bang hem me kecho si live. Thanai. Bon, bon, bang hem me kecho. Dah, bang hem me kecho phone pe ke bhi live kalilo, viewers kalilo lake. Ha, kene nangpo, ba, 1077 dial, 107. Lagi laso video upload lo ke, lagi views longpo, tangka ta long ke, lagi, lagi. Lagi buko, muni ki thik reng si. Thanai, 1077 dial, dial, dial 1077. Karbi tumhe cherap re pu ke jo. Kecherap, cherap lo bang de Karbi, ha hem me kecho, ha da Karbi, hem lo Karbi si to. Dial 1077. Na, live nang lo. Hello guys, welcome to my another channel, jo hem me kecho nang kar dek to. 1077. Mobile number lo 1077. Disaster management, district. Nang, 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 nang. Hello. 1077. Ha, 1077. Hello. Punoi. Hello, punoi. Ha. Hello. Hello, hello. Ha. Nang girlfriend thang keching keso. A girlfriend cheating ko. Hello. Hello. Disaster management. Dak, dak jo. Pini abirta ke la-an si kangton pon-iklo, si domi thakmi, kardom.